Wene ye fu roni dunduko, kina ni du wiri no ndi Samson Masia, gere nga ani ye areme na pa gaani yugopai na gidapai rogo Pazande, sidu oni sungu za ti ni ye. Bakere tambuahe, wene ye fu roni dunduko, gaani gidapai areme rogo Pazande du tipa pa gu gaani bangua fugo na yugopai areme, tipa pa wai ka kpamia fugo ni baue. So du rogo pa English nga ABCD. Sidu gu bangua afugo ani awirikihe rogo gi marã sisi yo, si adu tipa pa gu bangua woro afugo nga gu bangua afugo du bisue nga gu na kusa woro fugo, na kusa wai ka ino gere nga gini gu. Sidu ani awirikipai rogo gi marã sisi yo tipa pa wai ka yamba gu bangua afugo re nga a, e, i, o, u. Sidu areme, ani nika tona ka kpamia afugo ni baue, du ti gu nga ga ABCD. Sidu areme, ani ka tona wirikapai gu wai ka kpamia fugo ni baue, sidu rere, du nga ba, be, bi, bo, bu. So, ka mo za ka ngera kuti gu woro fugo nga gu ani amangi ani awirikihe rogo gi marã sisi, si adu nga a, e, i, o, u. So, areme, ba, be, bi, bo, bu. So, ka mo za ka ngera rogoyo zezeredi, si aworoho na ndu kina kuti gu bangua afugo nga gu ani atona wirika pa Pazande tini. Sidu ba, be, bi, bo, bu. Ka ani rogo afugo re ni bo nga gu du ni kpamiaha ni ue, si nika kusa fugo furani du no re nga buba. Sidu gu mo ima ino wai ya were ka ke buba na mo ima ino wai du ka yambaha. Sidu ani kini da ti k. Ka, ke, ki, ko, ku. Kuko. Wai mo kuko ngbaru kusi ro, gere nga ani ima dia afugo ani awere ue ki kpamiaha, si ki kusi fugo furani nga kuko. Ani kini da ti d. So, da, de, di, do, du, dodu. Watadu dodu. Sidu kparakpara pai kina tini, ti ho mo aya ni dodu, watadu dodu. Ho mo agbehe ni nga ya dodu. Sidu gure nga gu difference du ho tini, but rogo kekehe yo du si akparaka ni. Sidu ani kini da ti f. Fa, fe, fi, fo, fu. Fufu. Ani ya wẽ gupai ni ngia fufu, ani arifa kuti ira dĩ, da nga fufu, gu boro nga fufu, ira dĩ du nga ni. Sidu gu bangua fugo nga f. So, ka ani za ka manga ka kodaha kuti gu nga a, e, i, o, u, ani nika gidaha nga fa, fe, fi, fo, fu. Si ki kusi fufu furani. Ani kini da ti g. G du no ni natona na ga, ge, gi, go, gu. Ka ani rogo dia fugo ani ue ki kpamiaha, si kusi fugo furani, si nika kusa gugu. So ka mo du na gu kura he ho, kura biri ho, nga na nyemu ka kpamia kura fugo si kusi kura he angia nga gugu ya, tambuahe. Sidu gure nga wirikapai du nga ni. Ani kini da ti h, nga h. Ha, he, hi, ho, hu. Now, ho mo ayamba ha ni. So mo nafu me ku rogoyo tipa nga ha. Gure nga ha. And then ho mo aya, watadu mo re ka ya ho he. Watadu mo re ka ya wẽ ani. So, gu fugo nga ani, si kia ti gupai nga hani. Sidu woroho nakparakaha nga ani na hani. So, hani. Hani, ani rengbanga ka kusa gu rogo pai ti ni ka pai gu ka ya rimo du nga ani. So, gure nga gu ri kparaka pai du si, abada ani ka ndu, ndu du mo no ku rogo ho wai rengbe ani ka manga ni. Ha, he, hi, ho, hu, ho he. Ho he. So, ho mo aya ni ho he. So, mo ini gupai nga gu gbegbe woro fugo nga he re. Si nasa gupai nga mo ke he, rogo kekehe mo ke a, e ue. Wo du du he, rogo keke Pazande yo nga ho he. So, si sound wo ka ya kina kuti wa du woro. Ani kini da ti y. Ya, ye, yi, yo, yu. Yeyo. Now, ya, ye, yi, yo, yu, ka kpamiaha ue, si re ka ye na gu fugo furani nga yeyo, watadu fuo yeyo, ka i ka da here fuo yeyo, ka i ka da rogo gi ba du rere. So gu fugo nga yeyo, wa ka ya wẽ gu past tense, gu pai naima manga. Past tense naima manga. So si du nga gi pai du re nga yeyo. So ani kini da ti M. Ma, me, mi, mo, mu. Momu. Gu dagba dere ri du na momu ti ri, gu kumba re ko na momu ti ko. Si du momu nga gine, ani ima ino rogoho dunduko. Si du ani kini ndu ku mbatayo na N. Na, ne, ni, no, nu. Nina. So nina, ka ani ima ino nina nga da. Si du ani kini ndu ku mbatayo kuti gu pai nga P. Pa, pe, pi, po, pu. Papa. Now, kura aboro kina nika saka riahe nga wẽ ginihe du mi ni ke papa tini wa gu du re. Mi na ke wo bambiko gu pai nga wẽ ani ka da ni na dunguro ni na pa wirika gaani pai. Gu kekepai du re nga papa. Mi ake na he ri A yo. Tipa gu pai nga wẽ, woroho du kia ti gu kura ani ka da mbatayo berewe tini. Si du ka mo kehe na O, watadu popo, watadu popo. So, ka mo kehe na agi ahe na he ri e yo, tini ka sound kia, angianga kuti wa ya gida aya. So, si du ani ka ndu ani du dunguro ku rogo gure. Si du ani kini da ti R. Ra, re, ri, ro, ru. Riro. Ani ima ino riro nga gine. So ani kini ndu ku mbatayo. Sa, se, si, so, su. Susa. Ko aima susa. Ri aima susa. Ani susa, sometimes ani refer kuti ni wa ka ya wẽ boro nyasi, boro kpi. Watadu boro nyasi. Ri aima susa ko yo du Bairani. Ri aima nyasa, ri aima kpi. So fugo irisa du nga ni ani afuhe kuti gu pai nga wẽ, angianga ka ya mba ya mba nga ri aima kpi. Watadu pai re. So Azande nafura na pa zee ti kura regbo. Ani kini da ti T. Ta, te, ti, to, tu. Ka ani ko dia fugo ene we, ani nika bi fugo ene nga tita. Tita, ani ima ino wo du nga tita. Ani kini da ti V. Va, ve, vi, vo, vu. Vovo. Du no re nga vovo. And then ani kini da ti W. Wa, we, wi, wo, wu. Wowo. So now, gure nga gu difference mi naape ti gu pai du no re nga papa na wowo. Mo nika bi pai nga woroho kina sa. Ono kekehe na kparakaha. So ani kini da ti gu yangada pai du no re nga Z. Za, ze, zi, zo, zu. Zaza. So zaza wa kina gu pai mi naino ni pehe nga zaza. Wa ka mo zaza boro tipa pai. Ka mo ya fu boro ka ni mangi nga gi pai re, gure nga mo nazaza ni tini. So gu fugo a nga zaza. Ti na sound kina sa. Ono zaza i nakehe kia. So zaza kia. Zaza, ti akia. Ani ka da ti gu kekehe. So si du nga gu yangada gaani yugopai du areme. Si du oni wirikihe, gu mo nika du na sanahe ngbaro, mo subscribe kuti gaani channel du re nga ga LTS, and then mo ki pa nga gu mo aida ka ino pai tipa paha, mi adu adu na regbo tipa pa nga ka i ka saka rogoho foro. Si du bakere tambuahe fu roni dunduko, oni sungu di bere no gu gi mo naye re tipa pa nga wẽ ani ndu ku mbatayo na gaani yugopai. Bakere tambuahe fu roni dunduko.